का बाबू? बइठ जा, ला पीढ़ा। का री पतोहिया। हाँ। कुल देस के बताओ, कटाई होत बा, अब तैं हियाँ रंग चंग के बैठी है। हाँ, तो बाबू का करी, कटाई होती बाटै, तो समय होत बा, चलबई करब। ऐसन तोहर माइउ न रंग चंगत रही है। देखा बाबू, जौन कहइ के होय, हमके कहा, हमरे माई के ऊपर तो न चढ़ा, बताइ देत हई। अरे तो पतोहिया कहाँ चढ़त हई? ई कहत है, तना बढ़ चढ़ के तो कहते नाहीं है। अरे, ई तो हम जुबान से कहत है। हाँ, तो का मारिए काट के कहबा का? बतलाइ चला है, देश में कटाई होती बाटै, देश में ई होती बाटै। हमहूँ सज धज ले तो चलब, दिन भर ना निकलब। अरे तो यही तो हम कहत है ना, दुनिया भर के मनई जात है काटे, तू बैठी है रंग चुंग के, नाहीं कि चली काटी खेत हाली हाली। चला भैया, ठीक बात है, चलत हई। तोहार खाना पहिरा खाब नहीं सोहात बा। आ जा, न जाने तोहार मनइउ कहाँ हैने? ओए जा, तईं पठाए होबे। 4 दिन दुकानी त पठोत है, दौड़ चुर्री, दौड़ चिप्स। क्यों रे? हम लड़का लगी है ना, वो चुर्री मँगाओ, चिप्स मँगाओ, दीदी पठाए के चाटब। तू मँगाओ बा बुढ़ऊ, तू अपने बेटवा के बढ़ाए है। मँगाओ बा गुटखा, पान, सुपारी, का कैसे कहत ही? देख पतोहिया, ढेर बढ़ चढ़ के ना बोल, समझे? बेटौना के हमहीं रच के पठए सुरती खाती, समझे? देख ही लगा है ना, बुढ़ाई दाईं में ज्यादा तोहरे अमल लागत है। उनको के जब भेजा, चला दूनो मिला चलब काटे। हमके तो निपोरले हा, कटाओ, कटाओ। उनके चिकनू आए है। कितना निपोर लहान यहाँ? अरे का तुम किलो कटा लगाए हैं? सुरती नहीं मिली। अरे ऐसा सुरती नहीं मिली? इतना दुकान धरी है। अरे ते आगे नाहीं के वन्ने, नहीं अच्छा है। पहले बतावा, सुरती बाबू मँगा रहे हैं, चाटे वाला, चिखना उखना। नाहीं, चिखना उखना नाहीं मँगाए, सुरती मँगाए रहे हैं। देख तो भैया, तो ढेरे बोलत ही, चिखना का करब रे? आ इनका बाबू, जबान तू संभाल ला। हमारे माई के हाथ तेरे ऊपर, तेरे माई के चढ़ा से ढका, ढका। का बुढ़ाई दाम पगलाइ गए हा का? देख बेटौना, तू अब न पगले, हम कुछ नहीं कहे, पतोहिया झूठ बोलत है। अरे दाम पसुर पतर दाम पता नहीं कैसन के। अरे पहले बताओ, ए हमार चिल्लात है, अरे तैं साजत है, भाजत है, काटे चलो। आखिर समय होत चलब न, जा चलत हूँ। अरे मशीन से कटवाइ दे। यही कहा, यही कहा, फिर सारी कमाई के दिहे है ना, नोट न नोट छापत है। मशीनिया से कटवाइ के, का झूठे घामे मूहोबे। अरे तो तनी कैसे कोमर के मेहरारू पाए है, अब तू घामे मुँह कटवा दे। बड़ी कोमर है इनकी, इतना कोमर है कि घर पर हम पिघल जाए। कटवाइ दे, कटवाइ दे, का झूठे मूहोबे। कतई नहीं, मशीन तो एक रत्ती न जाए। चलो, हंसिया उठा। अरे बाबू, मशीन एक रत्ती न जाए, तो हे जौन हुरे के एक टूका न मिले। अब हम घरे काम ना करब, चल सीधा खेते करार करार काटब, चला। अब तुहूँ चला, तुहूँ चला बुढ़ऊ। का रे, तोर दिमाग खराब बा, हाँ? बताओ, हम बुढ़ाई दाम में घसिल घसिल काटब, हाँ? अब कम बतास भइल बा। खटियवा पे ओलरा रहबा, सोवत रहबा। अरे भगवान रे, तब खाए के तार मुवा। तो का रे पतोहिया, अकेला खाबे, निहरबे? हाँ, तो का करी? तू काटे के हमके एक रत्ती छोड़ा नहीं, तो हम बाँका खाब न निहारब। अच्छा, बकवास जिन कर, चल सीधा बात। लेकिन आज तोर कहूँ। हाँ, तो तू ही चला, तू ही चला। चला, हम केहू को न छोड़ब। कहा तो मशीनिया कटवाइ काहे नहीं देते? अरे नहीं ना, मशीन न चले। ये बैठे हैं पति, हम चली मशीन से कटवाइ दी, जौन 4 पैसा धरे है, तो हम चली उड़ाई। चला, अच्छा। चला, चला, अब हम घाम लेवे, भाई, आउब 1 घंटा में। 1 घंटा ना, 4 घंटा में आइए। अरे चलबू, तुहूँ कहाँ हो? का है, तू ला हंसिया, चल रहा है। बस, अब बुढ़ऊ कहाँ गए? अरे बुढ़ऊ चक्कर न पड़ जा। चल, मोट मोट पूछा हुआ सुनने? चले तू ना। तो यार हमार वीडियो कैसन लगी, अच्छा लगे तो लाइक कर देवा करे, शेयर कर देवा करे। ये फेसबुक पे देखा था फॉलो कर देवा करे, यूट्यूब पर देखा के जा दिया तो सब्सक्राइब कर दिया। जय हिंद, जय भारत।